Oke guys, balik lagi di channel Bengkel Cinta. Oke guys, sekarang kita di reaction berikutnya. Masih bersama orang yang sama. Ada Bang Revo sama Om Utap di sini. Kita sekarang mau reaction lagu dari anak-anak di Ambon, ya. Iya. Iya. Brother-brother dari Ambon City dengan judul Kasta Kapitan. Kasta Kapitan, ya? Ya. Di sini katong akan sedikit bingung, Kak, nanti karena dong ini pembalap semua di sini jadi. Iya, kan? Iya. Lagu ini kayaknya pembalap semua di dalam ini. Jadi katong langsung nonton saja dong pung video. Gas. Sabar, sebelumnya katong baca deskripsi dulu, katong sapa-sapa yang... Deskripsi? Oke. Yang buat... Yang eksekusi Yuda MOC. MOC, MOC. Yuda Mok. Yuda Mok. Adik kakak di kelas. Ada... Mok tuh adik kakak di kelas. Mok, Mok. Mok, Om tau Mok? Mok. Sudah Mok. Ada MBXN. MBXN. Terus ada Michael. Michael. Michael, Michael. Beta pung adi sadap ini. Ada Brizo. Brizo, hormat. Ada Ongker. Ongker. Dan terakhir. Ada Ongker, ya? Ya, ada Ongker. Kalau Ongker su mo terakhir-terakhir berarti tahu sudah. Tahu sudah. Balap. Dong pembalap. Dan yang tutup siapa, Bang? Roket. Roket. Habis rudal, roket. Roket. Ya, Ongker itu rudal. Jadi, habis rudal, roket. Tim peluncur semua dari awal. Ya. Siap, siap, siap. Selamat produksi, Bang. Ya. Ya, lagu ini di-upload di channel Michael. Michael nih, Michael. Ya. Langsung di-beatmaker oleh Luis. Luis LZ. Lagi-lagi Luis. Lius, Lius. Lius. Sabantar de komen katong leh. De komen lagi. Lius, Lius, adik. Ana ini sadap, adik ini sadap, dia banyak orang skali yang... Beta liat beberapa dia pung karya ada kaya di Toton kemarin, STBK, ya? Ah, STBK, ya. STBK juga ada beberapa, pokoknya dia beat-beat untuk trap enak. Enak, keren. Dia pung ciri khas beat ada. Ya, dia pung warna beat, karakter ada. Katong langsung liat dia video. Iya. Mixing mastering by dan video producer by 88. 88, oke. Creative Lab. Oke. Oke, guys. Langsung saja. Su seng sabar leh. Oh. Wih. Kasta 95. Kasta Kapitan. Yeah. Hey. Uh. Ninja tajam kale, wang baka pigi pinda. Barani pelese, eh, wang mala, wang kasawang. Dia pada muka tapi ka balakang gawang. Bari baju dah coba mo lawan. Mari sana diganti sakawan. Ini intro. Coba ulang, coba ulang, coba ulang. Sapa yang su ewang tu? Ose manyanyi par sapa ni? Yeah. Yuda. Yuda. Uh. Ninja tajam kale, wang baka pigi pinda. Barani pelese, eh, wang mala, wang kasawang. Dia pada muka tapi ka balakang gawang. Bari baju dah coba mo lawan. Mari sana diganti sakawan. Ini intro. Barani klimaks, klimaks, level. Pembukaan yang panas. Pembukaan yang panas. Ose pelese ewang. Ya. Tadi terakhir, yang tadi baru abis pas jeda tu, tadi bilang itu baru intro. Itu baru intro. Oh, ini baru intro. Intro gak asik. Oh. Intro sa su panas begitu, katong belum lihat dia pung dalam itu, ngale. Coba. Dia pung di dalam ya? Ya. Dalam bahaya, Bos. Pangkasnya? Oke. Klimaks, klimaks, level di outro. Bikin lo bringas, bringas. Bukan di solo tapi ini bajingan. Saya bukan boros yang main kasih, yang dipake guntingan. Pasti ada satu dengan si Bakuman, si Karungan. Mayday, mayday, bunyi kata ada bahaya, boom, let's payday, payday, siapkan mental tuh bergabung. Os mo berapa? Dia berserah. Payday, payday. Mayday, mayday. Ya. Ini tanda bahaya. Ya, payday, payday. Os mo berapa? Tahu, mayday itu tanda bahaya. Ada, tadi dia ada bilang, dia pung lirik tadi ada bilang lagi tuh yang tadi apa? Klimaks, outro. Klimaks, iya. Ya, katong tunggu dia pung outro. Ya. Yang kayak tadi katong baca deskripsi tadi, dua orang gila tuh, rudal deng roket itu. Ya. Terakhir juga tuh pasti. Tapi sabar. Ini baru dia pertama sa katong su bahas panjang ini. Iya. Nggak boleh dong yang lain-lain. Oke. Terlalu, jadi biasa orang pertama tuh dong bongkar enak. Iya. Salah buat orang pertama. Kasih bunyi. Oh, beta baru connect itu. Siap, siap. Mayday, mayday, bunyi kata bahaya, boom, let's payday, payday, siapkan mental tuh bergabung. Bos mau berapa, apa, apa, bah, jangan kasih tete, tete, bah. Kelas ringan, awas drop, man. Kok kelas ringan, Bos? Kok kelas ringan? Ya, emang kalau dari segi-segi dong punya eksekusi saja. Ih. Ini kalau dapa beta deng beat-beat begini juga kayaknya. Ah, bisa lah ya. Oke. Sekali kayaknya. Ya, harus. Ada. Kayaknya, iya. Ya. Ya, cuman pulsa aja toh. Ya. Kayaknya habis ini tong bakar. Ya, tong bakar. Tong bakar. Bakar ingat. Ya, bakar ingat. Gas. Habis bakar ingat. Habis bakar ingat. Iya. Anjing, terbang. Habis bakar, terbang. Ingat. Tapi kalau katong habis bakar halu. Halu. Yoi, gas. Sebentar, katong ada bicara apa nih? Ya. Ceng, bakar apa? Tapi ada. Bakar satu, guys. Tapi beta lagi kurang sepakat deng dong ini. Kenapa tuh? Dong enam orang ini dong su manyanyi, tapi dong su bawa-bawa kasta. Kamu harus ingat. Ingat saja. Beta kira abang mau bilang apa? Orang penasaran, weh. Bercanda, bro. Bercanda, bercanda. Bercanda tuh antara ber dan canda. Canda ingat. Aduh, kas keluar isi poro tu bagaimana, le? Hah? Dong kas keluar isi poro dari isi kepala. Dari kepala sampai isi poro semua? Ya. Ampe jadi peluru ka, e? Itu bisa harus berak kan? Ya, abang itu nggak bilang. Kas keluar isi poro. Ya. Gitu. Jadi kalau isi poro tuh berarti itu orang su main deng pembunuh deng suanggi gitu. Ya. Tiba-tiba langsung akang su naik tapi tempel testa. Maksudnya? Oke. Gas. Apa tuh? Apa tuh? Dia make ketong tuh, dia make ketong. Kok ada make ketong tuh? Jang pake orang begitu baru. Laser di kepala, warna merah di kepala, nonton mundur semua rapper, rapper paksa garang, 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 dong pulang ke macam tai sendiri. Anak kepala batu maju sini, enam gaco bikin rip. Yo, lo kasih pindah, kalau bikin. Anak kepala batu? Enam gaco, mari kasih kepala ke sini, enam gaco bikin RIP. Akang enam gaco bikin RIP. Iya, siap, siap. Kasta Kapitan. Kalo katong pung tafsiran ini salah, katong komen. Gaco bikin RIP. Oh. Enam gaco, te. Dong enam orang. Ya. Iyo, te. Bikin RIP. Alah. Apa? Guys, ada motor lewat, guys. Wih, jangkrik. Bikin pica, pica, pica. Ini maksud pica, ini bukan, bukan. Masuk. Apa, kenapa suara pica tuh? Ulang, ulang. Apa tuh? Woi. Masih noob, masih. Jang balaga kalo skill masih noob. Anak-anak PUBG. Anak-anak PUBG, kau su bawa noob, bot. Tuh, aduh. Siap. Kalo cuma modal pana-pana, jang paksa rush kau satu squad, bro. Itu skill. Skill dari pana-pana, crossbow, paksa rush satu squad. Dapa pukul sampe mati. Analoginya seperti begitu. Analoginya begitu. Oke, siap. Dia su bawa-bawa PUBG. ID berapa? Kau mending bawa ketemu apa tadi? Di PUBG, satu squad berapa orang? Empat. Empat. Berarti dong kelebihan, oh, dong aliansi. Aliansi. Ya. Mungkin dong TDM bersaudara. Gas, ketemu. Ini bahasan model apa nih? Mah, katong react, weh. Katong yang pu channel. Iya. Suka-suka katong dong. Kalo su suka, nonton sampe abis. Harus. Harus. Kamu kerja balaga kalo skill masih noob. Lalu ku kasih pizza ilang jalannya lebar. Satu, dua, satu, katong bakar satu window. Lalu ku represent, that's a core nanti heboh. Real battle fight. Jang sekore nanti heboh. Aduh. Udah bagaimana tuh? Dong su mulai ancam-ancam bakar satu Indo tuh. Satu Indo. Beta lihat untuk dari pemahaman beta, beta lihat ini sekarang 2021 nih banyak rapper yang mulai back lagi gitu. Ya, balik lagi. Ada banyak yang tua-tua su mulai ancang-ancang. Masuk. Dan beta lihat yang paling panas sekarang dari area timur. Timur, ya. Itu sekarang. Ya. Buat movementnya. Betul. Ya. Sekarang mulai wake up lagi. Oke. Shout out for hip hop timur semua, respect. Tetap gas. Dan beta paling senang dari lagu ini adalah ketika dong, kayak Michael pu lirik ini, dia bakar satu Indo, tapi dia langsung kas tunjuk dia pu identitas, kalo beta dari Maluku, beta bisa bakar satu Indo. Ya. Itu. Itu. Barbar. Katong harus kasi tunju bahwa Maluku bukan malumu. Bukan malumu. Ya. Kalo kau tunju malumu, maka kita akan berperang dengan kemaluanku. Siap. Jangan pakai kata-kata itu untuk hashtag ya. Revo 2021. Keluaran terbaru. Pesan moral. Kau kira beta pung burung setiap hari upgrade tiap tahun? Oke. Gas. Pembahasan model apa nih? Dua, satu, katong bakar satu window, lu kulit pesan, dasar koordinasi heboh. Drill, beta fight, kita curo dola. Damai kasih kita macam bom, bom, bom. Nyali tak sadiki macam bom, bom, bom. Tidak percaya juga kita pukul, kita sujud, bakar, bakar, sabar, heboh, sabar, sabar, beta. Sabar. Ulang. Michael. Jadi begini, teman-teman, katong su bahas di video-video sebelumnya, to. Kenapa katong selalu terlambat react orang pung lagu? Iya. Karena semua permintaan react pembalap. Pembalap. Katong mo bedah dong pung lirik juga. Iya, susah. Rumit, karena gitu, speed rap semua. Katong bisa. Sudahlah. Dong pung lirik, ya. Iya. Dong pung lagu jadi, ta? Iya. Bisa, bisa. Su bisa tekan? Tekan bisa. Apa tuh? Apa tuh? Stay back bagaimana nih? Stay back. Stay back. Dengar itu beta bilang. Saya mungkin dong bilang kata, "Tunggu di belakang." Oh, begitu. La dengar beta bilang gitu. Loh, katong su ambigu lai lah. Aduh. Mungkin sih begitu, tapi seng tau, e. Seng tau, e. Iya, seng tau. No comment lah. Bilang. Wait, tado, dong. Oke. Tado, tado. Udah, udah. Wait. Beta udah dengar, te. Dengar. Dia punya ada, seng tau dari sampling atau recording asli, enak sekali itu. Mau bunyi gigi, mama gigi tuh. Kayak Oh, ada bunyi mama gigi tuh? Mau makan-makan orang gitu. Keren, keren. Bilang. Wait, tado, dong. Pas gua ada bikin dulu lagi. Tado, dong. Bro, gerak. Pindah dari muka, pukul kasih pindah. Ini kata kapitan. Coba pele. Pindah dari muka. Pukul kasih pindah. Ini kata kapitan. Coba pele. Hati badonci, badonci, paling sedap. Pukul kasih pindah. Kasih babunyi, babunyi dari awal. Bulu baku, jam, jam kagak sombong. Bodoh satamong, bodoh satamong. Hey, bangsa bola lewat beta, mari bertarung. Flow tadi kalau berkembang, beta dong, yang keras, dengan Akang masuk, oh, rumah, rumah aja, ini cing bagaimana? Beta paling, paling jatuh cinta sekali dari salah satu beatmaker ini. Dia Lius. Dia punya cara bermain beat dengan orang pung flow. Kas kawin akang ini. Dia main bass tadi, akang main slide-slide yang ini. Beli so. Sebenarnya, Deng Om Braiso punya eksekusi juga atau? Ya, itulah. Beatmaker mengerti, orang eksekusi juga mengerti. Ya. Jadi dia taruh lirik dengan dia taruh materi dalam lagu itu, flow-nya itu pas dengan beat gitu. Keren, keren. Keren. Ini baru setengah. Baru setengah loh. Ya. Bicara, kasih babunyi, babunyi dari awal. Bulu baku, ya, udah bagas sombong. Bodoh satamong, bodoh satamong. Hey, macam bola lewat beta, mari bertarung. Flow tadi kau lompat kampung. Aduh, yang keras, dengar ini baru pupung pesta. Desa pakai pakai tadi mau kau merasa lebih banyak kereta. Kau udah tak ada ini, kalau berani, maju muka, mari sini. Hui, dalam bikin diri, buka tinggi, pasang dada, ternyali. Cuy, tumbuh di dalam track, track, bang, tumbuh di dalam rap, rap, beta jab, jab, kenapa beta reject, suruh respect, kau senang kalau kau kuat, tapi giliran tak ada di pukulan ibu kasih bilang. Sabar, sabar. Beta su bilang apa? Sabar, Ongker, Ongker, sabar, tahan, tahan. Beta su bilang. Sabar, Ongker, Ongker, sabar e. Beta masih mau beda anak laki ini berdiri. Kalau dong bermain itu, kalau dong dua itu di belakang pasti. Tapi masih. Beta masih balong dengar Roket punya sebentar. Iya, masih Roket. Ini masih apa? Braiso. Braiso, habis Braiso. Ongker. Ongker. Bukan, bukan. Ongker tadi. Rudal. Oh, Rudal. Rudal. Oke, siap. Ya, sekarang sudah ganti. Rudal. Sudah ganti. Maupun nama sekarang Rudal. Ade, bercanda, ade, bercanda. Jangan diss kaka e. Maksudnya to, biar ta... Ya. Yo. Yo, bercanda. Pas sambolat beta, mari bertarung. Itu baru betul. Pas ada ring, toh? Ya. Hip hop itu bagaikan arena lapangan bola begitu. Tinju juga. Jadi harus stay back. Harus stay back, kan? Ada yang striker. Percuma kalau Messi kuat depan, tapi kalau Pique di belakang seng kuat. Ah, iya. Barca. Ana Barca. Eh, Real lah. Real Madrid dong. Kamu bicara Messi. Menang dong. Sudah, sudah. Messi kalah. Next, kalah, lagu, lagu. Oh iya, lagu, lagu. Kaget orang komentar di bawah: "Weh, bahas bola, weh, bahas lagu, dia mau bawa bola, weh." Kasta, kasta. Kasta, kasta. Kasta. Kalau beta deng Real Madrid deng Barcelona, kalau bicara kan sumpah. Pas deng lagu, kasta. Beda kasta. Kasta lah. Real. Eh, lagu. Real Madrid. Lagu, lagu. Nanti next satu reaction ya. Habis ini katong reaction bola. Durasi berapa jam? Sejarah bola sampai selesai. Itu hoax, itu hoax, guys. Suka-suka katong dong, katong channel. Itu lagi. Dengar ini baru pesta. Pesta pakai-pakai, baru merasa lebih banyak kereta. Mau bertahan ini, kalau tadi, maju muka, mari sini. Hui, jangan mau bikin diri, muka tinggi, pasang dada, ternyali. Cuy, tumbuh di dalam, trek, trek. Muka tinggi, pasang dada, seng ada nyali. Percuma. Ini pasang dada, gue maksudnya begini. Tuh orang, artinya ya jangan terlalu bacot lah. Rendah sekali, Cok. Jangan terlalu bacot ya. Biking dolo, biking par orang lia dolo, baru ko bilang ko pung diri seperti breaking ko gitu. Tapi ya itu yang antua mungkin kasih tahu dari pendapat beta, mungkin antua pung maksud begitu. Maksud begitu. Ya. Ayo, Sal. Semoga lagu ini dong seng diss orang. Semoga. Semoga. Abang seng apa. Tapi kalau kamu mau diss orang, kamu langsung komen di bawah, kasih tau siapa. Ya. Supaya katong bisa react dong pung lagu lai. Betul. Semakin kamong baku diss, semakin katong banyak react. Ekor kubu di dalam rap, rap beta cap, cap, kenapa beta reject? Suruh respect, tenang kalau kau kuat. Aku tidak tadi pukulan ibu kasih bilang, dia pakai gerakan tambahan. Sebelum alarm ibu kau peringatan, terima dia. Aduh, kepala sakit e. Ongker. Beta tantang Ongker bikin lagu mumble. Bisa? Tantang, bisa. Tantangan. Katong lia ko pung story di Instagram, video di Instagram. Sekarang ko pung lagu. Itu biking par, ko ni sengaja par katong dudu nonton-nonton ulang saja. Par mengerti ko pung lirik-lirik ini. Ini dia masalah. Iyo. Jang pake strategi begitu lah. Paling maeng panaku. Kaka dong ini mumble gitu. Tabembeng. Eh, bagaimana? Itu maksudnya. Itu bukan. Kenapa sih, Bang? Itu katong pung yang lalu. Katong punya. Aduh. Reaction yang kemarin. Move on, move on. Move on. Ah, oke. 2021. Move on, move up. Baku up. Untuk basudara di sebelah sana, ya, jangan marah. Jangan marah. Katong satu Indonesia. Satu. Moluccas. Moluccas community. Iya. Gak bisa, Bang. Di sebelah sini ada lirik bapak kami. Ongker, Ongker. Ongker bikin susah, ya. Beta siap, siap, rekam, beta reject, suruh respect, tenang, kalau mau party, dia tak ada pukulan, dia bukan sembilan, dia pakai gerakan tambahan. Sebelum alarm itu terlihat dari mana, jangan minta kesumpahan. Coba, coba, di, di, coba, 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 coba. Tapi pas benar, oh, sih, udah buka, beta rap, rap, kasih rap, rap, bang. Ulang, ulang, ulang. Kerja keras, ya. Ulang. Katong kerja keras, katong dengar. Iya. Habis itu yang editor juga dia harus kerja keras lah, par dudu putar-putar ulang barang ini. Eh, apa nih? Bagaimana ni kan? Bikin lagu tu masuk akal sedikit kan. Itu masuk akal apa ya? Woi, woi. Ini bagaimana? Suka-suka beta. Ada. Intinya beta senang ko pung lagu, jadi beta bilang begitu. Walaupun beta setengah mati. Kalau pokoknya beta tadi pukulan, dia bukan sembilan, dia pakai gerakan tambahan. Ini bukan sindiran. Tangkap di situ. Lidah tatada ni pukulan. Eh, bagaimana? Ulang. Ih. Ini apa, patahan ka? Tuangala e. Kalau pokoknya beta tadi pukulan, dia bukan sembilan, dia pakai gerakan tambahan. Sebelum alarm. Jang pakai gerakan tambahan. Oh, setelah diulang berapa kali, katong ulang sedikit, ya. Sedikit saja, sedikit. Jang pake gerakan tambahan. Itu sudah diss katong juga sih. Kalau react, react saja, jang gerakan tambahan. Jang ancam Adi. Ko ingat bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Gerakan tambahan. Jang. Sebelum alarm ini buka peringatan, terima nih, jangan minta kesumpahan. Ini bukan peringatan. Ya, oke. Ayo, ini jalan. Siap. Apa lai? Ini apa, sumpahan? Terserah dia. Pukulan dibuka sembilan, dia pakai gerakan tambahan. Sebelum alarm dibuka peringatan, lima di jalan, setan kesumpahan. Tupa-tupa, li, li, lupa-lupa, jangan lupa sama dalam, yo, se, punya buka, beta rap, rap, kasih clap, clap, bau, old school atau track, track, bukan oplos, ini slack, slack, macam flow, flow, beta crap. Itu ganti flow, enak. Flow, old school, and the track. Iya, nah. Beta putuskan untuk Rudal dan Roket. Roket pu lirik ini, katong diam dan dengar saja. Ya, katong diam dan dengar dan dong komen di bawah saja, jang katong salah. Beta mengerti, beta mengerti apa yang dong sampaikan. Ya. Tapi untuk menelaah. Menelaah untuk orang lain tahu itu katong susah untuk kasih jelas par dong gitu. Karena sesuatu yang didasari dengan menelaah, itu lelah. Ya. Alay. Itu pasti dong yang nonton, bodoh. Bosan kenal. Bosan. Bosan dengan orang yang mamancang, kanal Kanal roket boleh. Kanal roket boleh. Kanal roket boleh, jang mamancang. Nah, ini kan dua faktor di sini. Ya, kenal Roket yang nanti berikut yang menyanyi nih, atau kenal roket yang dia punya flow. Saya roket. Roket. Oh. Roket. Rocket ball. Hah? Rocket ball, eh? Rakap, rakap, rakap. Itu rakap. Oh. Rakap. Gas. Jujur sa, guys, yang tadi ini, katong tiga semua seng nyambung. Kebiasaan kita. Jujur sa, itu jujur, itu jujur. Nah, lanjut. Bosan dengan orang yang membaca karena roket boleh supaya tahu cara lancang. Bukan tali kalau kita kasih kalau ketemu di sini, tapi cuma mengalir bukan kesalahan kaki buku baca kita gitu gue lo. Ini. Kanal roket boleh, jadi dikasih turun. Oh. Dikasih roket ini. Dikasih roket. Dikasih rudal. Rudal. Karena Roket habis ini, kan? Iya. Oh, iya, iya, siap, siap, siap. Siap, siap. Siap. Kanal roket boleh. Katong su kas ancor orang pu lagu. Oke. Tahu cara lancang, bukan ada tali kalau kita kasih kalau ketemu di sini, tapi cuma mengalir bukan kesalahan kaki buku baca. Bukan ada talinga, lalu katong kas inga kalo katong ini singa. Ya, bukan ti. Bukan ada talinga. Bukan apa? Singa bukan apa? Katong kas inga kalo katong ini singa. Sedap. Pake A. Nah. Kalo seng pake aksen, ya, dari itu. Aduh. Gas, Ka. Yang masih menonton sampai saat ini, terima kasih. Oke, jujur sa, ko pung ini paling lama. Kotong paling lama skali dulu. Ini nih. Lancang. Bukan tadi kalau kita di sini, kalau ketemu di sini, tapi cuma kalau bukan kesalahan kaki, bukan tadi pergi tuh, gue mau coba kasih ya, deal, coba langsung kasih deal. Itu semua dia punya mulut kayak ngambil andil. Ini kata kita tahu di mana kita dia mau kita bisa. Abang, beta duluan, eh. Malu. Beta setengah mati. Ya, ya, balik, balik, balik. Balik, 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 habis setengah tuh. Belum, belum, belum. Itu udah habis kasih lepas rudal, roket su muncul lai lah. Alah, alah, alah. Gimana? Kameramen, baterai masih bisa kah? Masih, masih. Masalahnya ini katanya. Guys. Oke, tong nikmati. Ya, terakhir, Roket. Roket. Roket Alif. Alif. Maluku yang ambil andil. Iya, silakan langsung kasih deal, siap deal, langsung kasih deal. Ya, Maluku yang ambil andil. Ya. Oke. Siap, itu dong pasti paham. Ya, oke, gas. Roket nih. Siap untuk Roket. Ini kata aku tak tahu di korea kita di opor ketika masih lebih kata mereka sayang tidak untuk kasih menjadi mana mana tak boleh pakai atas sama tak ada awas menang sekilas surang babunya plus tak jadi ada plus anggap saja kita menjawas break sektor tak pas yang move, move, no panic, don't bale, war move, move, roket pakai batu plastik campus, move, no panic, don't bale, war move, move. Katong ini kole-kole. Iya, betul. Kenapa di, kenapa? Kenapa dia nama Roket Alif? Mungkin karena dia pung flow balari kaya roket kapa. Itu fix, pasti. Sungguh sayang. Panas, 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 panas. Kasih deal. Ini sesuai dia punya mulut kayak ngambil andil. Ini kata aku tak tahu di korea kita di opor ketika masih lebih kata mereka sayang tidak untuk kasih menjadi mana mana tak boleh pakai atas sama tak ada awas menang sekilas surang babunya plus tak jadi ada plus anggap saja kita menjawas break sektor tak pas yang move, move, no panic, don't bale, war move, move, rocket pakai batu plastik campur, move, no panic, don't bale, war move, move. Ko panik, tong bale Warmus. Warmus, Warmus itu. Warmus sapa? Itu Warmus sapa? Sapurata, Warmus Sapurata. Tapi begini, bro. Beta lebih senang langsung kamu kas tahu siapa. Iya. Paham? Siapa sih? Siapa sih? Langsung. Siapa? Nyali kapitang. Supaya katong juga tau gitu. Tolong abis ini kamong dong, ongker, bikin lagu. Kirim lirik. Seng. Oh. Bikin lagu dangdut. Lagu dangdut. Tapi menyanyi kayak begini. Sama saja. Setengah mati. Mama e. Kenapa katong dapa orang yang riak-riak kayak begini terus ka? Yang panik tong bale warung. Roke batega seperti mampus. Barang jalan biara turun, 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 turun. Masuk sini dapa usir. Hus, hus, hus. Ini sudah sapa mo hore. Yang coba sabar yang jalan bakar sekarang. Wangala bore. Woi, tado. Bore itu apa? Bore. Bore itu apa? Bahasa Ambon itu? Bore itu kayak macam bore ikang begitu, kayak racun begitu. Hah? Bore, bore ikang. Bore ikang. Bore ikang kayak akar-akar kayu itu. Ya. Lah dong tumbu di batu-batu tuh. Lah kas mabuk ikang tuh. Oh. Tapi beta dengar ini biasa nggak ada istilah sekarang kayak ko stop bore beta, Bang. Nah, bore juga ada itu. Maksudnya beta bilang tadi dua faktor tuh. Antara itu dan parlente. Parlente ka apa tuh? Pembohong. Pas dong pu lagu ini parlente. Oh. Seng tau. Yang tau, ko yang tau arti bore, komen di bawah ya. Ya. Sudah. Ya, coba sabar, ikan bakar sekarang. Wangala, bore. Woi, tadau, yong. Tadau, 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 tadau. Tadau, yong. Tutup rok, cakar. Yang move, pindah dari muka. Yang move, pukul kasih pijak. Yang move, ini kata kapitan. Yang move, yang move, yang move, coba pele. Yang move, pindah dari muka. Yang move, pukul kasih pijak. Yang move, ini kata kapitan. Yang move, yang move, yang move, coba pele. Hey. Black boy style. Black boy style. Come on. Come on. Kita move, man. Come on. Weh, coba pele. Tutup rok, cakar. Putar lagi. 88 Creative Lab. Weh, campur. Kita tepuk tangan satu kali untuk mereka. Oke. Bagaimana? Dari sana dulu. Dari, apa, beat. Beatmaker. Beatmaker. Ya, seperti yang dari tadi beta su bilang, toh. Lius. Lius punya warna karakter beat itu paling melekat skali, gitu. Jadi, apalagi kalo dia punya eksekusi beat sama, apa, orang yang eksekusi, dia kasih kawing skali paling. Dia kawin sekali, ya? Nah, dia pun ada beberapa warna yang pas karakter tuh. Dari tadi beta dengar akang ada di beberapa part itu. Tapi lampu mati. Oke, guys, lampu mati. Katong di timur, guys, lampu mati. Apa, istilahnya dia itu kayak penghulu yang bisa kawinkan orang dengan beat. Jadi, mungkin su agak senja. Ya. Ya, lalu sampai mana tadi? Sampai di dia pu kas kawin beat. Oh, beatnya, beat, ya, makanya beberapa project yang Lius tangan itu yang ada pung beat-beat, weh, ciri khas sekali, ya. Dia punya, apalagi dari tadi kayak paksa katong par bagoyang gitu. Ya. Mau goyang TikTok, eh, bukan. Ini kepala, goyang kepala. Oh. Goyang hip hop. Ya, siap. Katong su beda aliran itu. Iya, oke. Ada TikTok, ada lagu hip hop juga loh. Iya. Tapi beta tantang dorang. Kenapa? Beta tantang dorang untuk dong enam ini. Apa tuh? Bikin lagu ini dengan gaya TikTok. Dong sendiri pelaku. Dong bukan rapper, bukan, dia mungkin. Iya. Tapi ya, seng tau dong bakat-bakat yang lain apa? Tapi Ongker itu masih main TikTok. Sudah Michael. Michael, kau jangan parlente. Oke, oke. Kau pung TikTok, siap. Kakak ada lihat, kau pung TikTok ada tiga. Tiga sa. Iya, karena yang seng kelihatan ada 10. Oke. Jadi si beat itu memang Lius, beta pernah mendengar Lius bikin beat itu dari lagu Bajingan Island itu. Iya. Sampai sekarang terakhir ini terlalu banyak yang dia produksi ya, Bang, ya? Iya. Dan itu semua pecah. Pecah, men. Dia pung beat terlalu pecah. Oke. Dari beatmaker sa bilang keren, keren, apalagi dari katong yang awam ini. Dari ini bagaimana, Abang, lirik? Ko, Abang? Lirik? Lirik. Banyak tadi yang seng bisa ditelaah. Jujur saja, ya. Katong tiga semua memang gelap. Agak kesulitan. Kesulitan. Tapi katong paham, katong paham dong pung maksud apa, tapi mungkin terlalu cepat, akhirnya katong menelaah untuk dari satu bar ke satu bar, satu part ke satu part itu mungkin agak terlalu, bisa-bisa katong bikin film. Ya, ini bukan reaction lagi, tapi ini film. Reaction nanti paling panjang. Ya. Jadi kalau katong bedah lirik baru bedah lirik susah. Memang susah, susah. Kalau mungkin nanti di channel bedah lirik, nanti baru mungkin katong bedah. Mungkin katong bisa bilang dong untuk dong kirim dong pung lirik lalu katong bedah. Bedah, iya. Tapi total sih, eksekusi sih Mantap. Mampus. Keren semua, pak, mantap, mantap, terbakar mampus, semua pak. Dari depan sampai belakang. Ini, iya. Dong pantas dibilang kasta kapitan. Iya. Kasta kapitan, pantas. Itu pantas. Pasukan siap tempur. Eh, jangan tepuk tangan terlalu banyak. Oh, satu. Pasukan siap tempur terus itu, kapitan tuh. Kapitan. Iya. 95 itu Siwalima, ya? Siwalima. 95 itu, oke. Itu baju yang dong pake tuh. Kain merah di kapala, ciri khas Ambon skali. Beta kira ini angkatan 95. Beta su TK-nya. Oh, TK. Oh, TK. What the? Batu mus tua sekali. Sengaja sa. Jadi dari segi lirik, menurut Abang begitu, semua pu flow juga mantap-mantap ya, Bang, ya? Mantap. Gila, beda-beda. Mulai dari Yuda, MBC, masing-masing pu karakter. Masing-masing pu karakter. Yudas? Yuda, Yuda. Oh, Yuda. Yuda emosi. Oke. Dari segi video, 88 Lab, Creative Lab yang handle ya? Iya. Sebenarnya dong pu konsepnya sih sederhana sa sih. Iya. Toh? Ya, konsep sederhana. Kasi dong lebih ke satu arena ring tinju tadi. Nah, dong bilang, "Katong su di ring ini. Katong siap tunggu kamong datang di sini par katong tarung," gitu. Karena dong semua ini, tadi kan ada dari sapa pu lirik yang tadi ya? Ini fighter-fighter sudah, ada fighter-fighter dari Maluku, Ambon. Jadi dong pung konsep video dia sinkron deng lirik, kan? Konsep video sinkron deng lirik. Dong seng flexing dong pung kekayaan, tapi dong flexing dong pung flow deng lirik. Iya, it's a hip hop. Ini katong punya. Jang lirik stenga-stenga, tapi pamer video klip mahal-mahal. Ya, lebih baik lirik yang pono lah video klip. Jangan jadi kucing-kucing. Jang jadi kucing-kucing. Nah. Oke. Oke, guys, jadi sampai sini katong pu reaction. Sukses terus buat basudara. Cukup bicara kayak dong. Tutup, tutup. Sukses. Ya, itu sudah. Sudah. Ya. Dong su paham tuh, sudah kayak begitu. Sukses buat basudara dong samua yang di Ambon. Ya. Gas tarus, mari katong baku apa? Sama-sama naik. Eh, su naik sih. Ya. Kamu su naik. Salam dari Kei Island. Kei Island. Yak Project. Yak Project. Ya, dan sampai sini katong pu reaction. Sukses terus. Keep fighting and stay humble. Respect and God bless. Cheers. Bye. Cheers. Kalau mau cheers, toki, Abang. Ulang, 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 cheers, baru langsung sama-sama. Satu, dua, tiga, cheers. Cheers. Kok bisa bunyi? Ulang, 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 ulang. Gelas plastik. Ulang, ulang, iya, paham, paham. Satu, dua, tiga. Pakai "ah", ya? Maunya bilang atau nanti? Ulang, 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 ulang. Satu. Ulang, ulang, ulang. Satu, dua, tiga. Cheers. Ah, ya. Ya, gila. Ya, gila. We gonna move. Peace. Oke.